Moses cried out to the Lord. Exodus 15, verse 25. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Not Grumbling Against God, was written by Karen Huang and read by Joyce Dinkins. Exodus chapter 15, verses 22 through 27. Then Moses led Israel from the Red Sea, and they went into the desert of Shur. For three days they traveled in the desert without finding water. When they came to Marah, they could not drink its water because it was bitter. That is why the place is called Marah. So the people grumbled against Moses, saying, "What are we to drink?" Then Moses cried out to the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. He threw it into the water, and the water became fit to drink. There the Lord issued a ruling and instruction for them and put them to the test. He said, "If you listen carefully to the Lord your God and do what is right in his eyes, if you pay attention to his commands and keep all his decrees, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you." Then they came to Elim, where there were 12 springs and 70 palm trees, and they camped there near the water. Not Grumbling Against God, written by Karen Huang. As an answer to prayer, unexpected funds from Alex's insurance had already paid for his dental treatment. Now, another treatment was necessary. "Where will I get the money for that?" Alex grumbled. Resentful thoughts of heavy expenses filled his mind. At the time when a deposit to the dentist was due, however, a cash gift from a relative suddenly arrived. "I felt ashamed," Alex said. "I'd already seen how God had provided for me with the insurance payment. I shouldn't have grumbled, but asked him for help instead." When the Israelites entered the desert of Shur in Exodus chapter 14, they'd just experienced God's deliverance at the Red Sea. His miraculous help, however, now seemed forgotten as they grumbled over the absence of drinkable water in the desert. The Hebrew word for grumbling refers to rebellion against God. The resentful response of the Israelites was very different from Moses, who asked God for help. Later, God graciously provided water for his people. In times of need, we can avoid grumbling by asking God for help, as Moses did. Whether his help comes in miraculous ways, practical provision, people's assistance, or the strength to endure, we can trust that he hears us and cares for us. Let's pray. Heavenly Father, thank you for always watching over us and providing for our every need. When we begin to grumble because of our circumstances, remind us to turn our eyes toward you and trust you to provide. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. In the past, what may have caused you to grumble in times of need? How can you remind yourself to always turn to God for help, just as Moses did? A Belau, a Belau a belual a dinges, a Belau a belual a mur, ke di sorir a dinges er a merengel a Belau. Omesuub a mla ochotii el kmo a rechad el mo mekemanget a klengar er tir a di telkib el kall, di telkib el kall a longa er ngii er a bek el klebesei. Di kekerei el kall a longa er ngii, di kekerei a kelir. E a kmal ngar er a uchei, ng di ralm, ng di ralm a lolim er ngii. Klou el ralm a lolim er ngii er a bek el klebesei el mo mekemanget a klengar er tir. A lsekum ke smecher el sukal, ke high blood, e bo el klou el ralm, bo el klou el ralm a omolim er ngii er a bek el klebesei. E a kidney er kau a ousbech er a klou el ralm el mo mei a mekikiongel er a chelsel a bedengem. Molim a ralm e ng komengetii a klengar er kau e sobechekl a kidney er kau. Announcement. Ngerdubech Corporation would like to inform the general public that they will be selling fresh milkfish on April 15, 2025, Tuesday. They will start to accept your orders starting April 1st, 2025 onwards. The prices: $4.50 a pound for bone-in and $6 a pound for boneless. For your orders, you can call 587-1289 or 5070, or text to 779-2799 or 778-5156 and leave your contact details. You can pick up your orders from Drop Off Bar and Grill on April 15, 2025, beginning at 3 p.m. onwards. Thank you. Ng uaisei a Ngerdubech Corporation a sorir el ouchais el uasei a 15 el kebesengil a ongeua el buil e te mo olterau a aol, me ng mla mo sebechiu el omekedong el make appointment er kemiu me a ko place a orders er kemiu el omuchel er chelecha el sils el mo lmuut er a 15 el kebesengil a buil. E aika kid a cheral a ikel mo truul, kleua kluk me a delobech a ta el bond er a ikel ngar er ngii a tendel, e a ikel diak a tendel a klolem el kluk a ta el bond. E a lsekum e ng somiu e sebechiu el call er a 587-1289, me a lechub e ng 5070, me a lechub e kom text el mo er a 779-2799, me a lechub e ng 778-5157, me a contact details er kau. E sebechiu el mo melai a ikal odimiu er a Drop Off Bar and Grill er se kid el 15 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak el omuchel er a 3 el klok er a ita sils el mong. Me a da kom kmal mesulang. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide an office space for use of government under the Division of Primary and Preventive Health Services, including but not limited to Palau Community Health Center, Family Health Unit, and Non-Communicable Disease Unit. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the CHC HRSA grant, FHU MCH HRSA grant, NCD CDC grant, and the PHIG CDC federal grant. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on April 11, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on Palau Gov's website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-30. Public notice, March 27, 2025 to April 10, 2025. Bidding period, April 11, 2025 to April 25, 2025. Bid opening, April 28, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126 or email to hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Kolbas Aloysius Tellei, Ngiraingas Piliani Thomas, Buikiad Jefferson Thomas, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Cherabeluu Genaro Antonio, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Ng mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el di mo er ngii er a Sebadong el April 5, 2025, el di mo er ngii er a Bai er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a le uaisei e a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil me a cheldecheduch. Ngiual a ki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Helbert Decherong, me a Isokellii Augusto Renguul, me mosubed er a rengalek er a Ibai me mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Titerengel, er a Kereta Titerengel, me a rebebil er kau, me mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Bechekldil a Kimi Thomas, Abas Kioko Sumang, Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Okotol, Rur Elbelau Tellei, Tina Okotol, Ostenso Okotol, Apollo Okotol, Dallas Okotol, Emardial Cleofas, Ephraim Tosiwo, Pesi Elbelau Melairei, Ngerbak Boisek Tellei, Jeff Tewid, Trusty Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Makreos, Aloisia Peloi, Arti Tellei, me a Madrang Tellei, Santini Bat Thomas, Danton Thomas, mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Bibiano Mad, Joyce Telau Ngiraitei, me a rengelekel a Motil Lieb, er a Desul Francis Lieb, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A Ngchesar a ki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Liliu Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Morland Naruo Umai, Naruo Rubasech, Retung Elisa Watanabe, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. Ngeruikl er a blai er a Omengiil, e ki mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a remerrengem, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip, me a rengelekel a mle Ebil Rekungiil Idub Rdiall, er a Dirretet Blanda Rdiall, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch. A ki dirrek el mesubed er a Joseph Tiobech me a rebebil er kau me a rengelekiu, e mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a Rechuld el Vice President Arnold Oilouch, Dirrengas Setsko Techur, mosubed er a rengalek er a Ngerengas, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeriil el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirrakoskesii Alfonsa Vintorio, me a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techou Oib, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirraiechar Rebecca Rengiil, Ungiil Rengiil, me a Sebab Marino, me a Secheang el Semdiu Rirei, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirengesechei Rebluud, er a Deborah Nagata, me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfita Delemel, me a rebek el chad, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A Oreor a ki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Prosert Ngiralmau, me a Ruby Brel. A ki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alonso, Ngirmang Richard Alonso, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Sera Bisato me a Dengelei Debelbot, Lusita Ngelbad me a rebebil er kemiu, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Siela Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tewid Boisek, er a Saturnino Tewid, Angeles Tewid Napoleon, me a Kilad Tewid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Irungai, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Ramarui, me a Ebil Tkedesau, mosubed er a rengalek er a Kerurau, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A tokubets el sbedek ngak el Biliani, Ngiraingas Biliani Thomas, a mesubed er kau el Iechadribukel Idesong Sumang, me a Bechekeldil Marine Etibek Sebastian, mosubed er a rebek el ngalek er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch er a Cherabeluu Genaro Antonio. A ki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi, me a rengelekel. A ki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong, mosubed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang Chance Skebong, Haruo Wilter, Governor Doctor Emais Roberts, Irung Skebong Ikeda, me a Julia France, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol me a Simane Williams France er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Ng diak a omengol me a ngeliokl me a rengalek er a blai a di mo kldmokl el kirel a cheldecheduch me a omkad el blals. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el cheldecheduch e kemeldilel ngka el ta er kid er a Cherabeluu Genaro Antonio el dibus er a delongeled. Klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mlo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui el oba budech me a bltikerreng. Sain, Kolebas Aloysius Tellei, Ngiraingas Biliani Thomas, me a Boikichad Jefferson Thomas. Tia subed el oltobed er ngii tirka el okdemaol er a telungalek er a Dok er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a Ngiratmilechol Dennis Ito, Buk Emil Remarui, Madralmii Masasing Arurang, Iechad er Teluang Charles Iyar Obichang, me a Sikesol Alfonso Lechol, a mesubed er a rechedemam er a Bab me a Eouldaob me a Oreor, el kmo a ta er kid er a Genaro Antonio, el ngelekel a Antonio me a Antonia, a mlo smecher er sel Sabadong el March 15, 2025. Ng mla mo terrekokl el mo tuobed er a Sabadong el April 5, 2025. Ng mo tuobed er a morgue er a 7 a.m. el mo er a ikelesia er a Katolik, e a uriul er a ikelesia a ng mo er a bai er a Ngerubesang el ngar er a Melekeok. Tia el kemeldiil el cheldecheduch a mo ta sils e mo medakl er a ked er a Techobei. Me a le uaisei e ng Eangel a ki mesubed er a Obak Rusong Teruo Chiokai, Uodelchad Harumi Chiokai Inauo, me a Bechab Hens Takauo, me a Obilulengchong a Holiba e Ngiraibai, rengelekel a Omes me a Siska Skiwo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngerchelong a ki mesubed er a Uodelchad er a Iungel Yohana Ngiratreked, Rimirch Hayes Ngiratreked, Dirretei Goreti Masaios Erbai, Epsi West, el kmo mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Florence Sokau me a Antonia Ndesel, kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Tuloi Klolchad, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard a ki mesubed er a Beches Augustino Belailes, Rdar a Iterir Jerome Temengil, me a Severino Ikeya, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal a ki mesubed er a Dirruchesbai Isabela Ngirmang, Benita Ngirmang, Ruth Ngirmang, Juliet Timrep, Sayuri Andri, Shelly Sakuraidin, Delaila Lool, Grace Kabino, Glenda Kabino, Claudine Kabino, Mary Arius, Isaias Yano, Junior Leroy, Grant Kabino, Greg Kabino, Grilly Kabino, Aldan Alfonso, Alison Alfonso, me a Aladin Alfonso, me mei el rokui e dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok a ki mesubed er a Dirrutengelii Oling Yada, Abas Kioko Sumang, Cindy Ruur, Viola Stefanus, Hosea Sumang, Vangeline Stefanus, Brian Balairei, Evita Mira, Temol Ongino, Glena Ongino, Donatus Ngirdimau, Leon Ngiraingas, Choveli Sabo, Ansing Ewo, Bill Kloulchad, Fermina Ngirdimau, Olikong Kaleb Rechelbang, me a Elisa Ngirarisong, me a rengelekel el kmo mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a Desengang Emil Ramarui, me a rengelekel, Florencio Adelbai, Natalia Adelbai, rengelekel a Aiko Obas, Hermina Ramarui me a rengelekel, rengelekel a Mihaina Ramarui, rengelekel a Elizabeth Ramarui, Augusta Robat me a rengelekel, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Elena Demei, mosubed er a rengelekel a Yukiwo Ngotel, e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Saiang el Esrirei, Auleria M. Alfonso, Sekang, Rdialul, Jackie Ngiralmau, me a Helen Siadelong, me mei me rokui me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Lemiotel Kloulchad, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a Chemau Ngiraiuet, mei me dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a Dilbedul Derbei Martin, Irene Mira Otobed, me a Bedul Mers Arurang, me kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik aki mesubed er a Iorang Mark Rebes, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Sibong Kloulchad, Mitsko Ngiltekoi, rengelekel a Aiko Armaluuk, rengelekel a Mitsko er a Olep me a rebebil er ngii, Iluaiti Linda Rechelbang, Jennifer Akiwo, Eunice Akiwo, Rose Kebong, Marian Ito, Lori Ngemaes, Sharon Remoket, Skylin Ito, Rosario Skilang, Inglord Ngirungai, Christina Baulis, Sadaria Lidodong, Diane Dulutao, Veronica Antonio, Mary Somdiu, rengelekel a Henarita Ongklungel, Humiana Masayos, Bernice Toktok, Delfita Thomas, Ukong M. Nakamura, Ellen Chiokai, Bernadette Matul, Ebil Towai, Augustin Masayos, Francis Lool, Joyce Antonio, Peter Andres, Felisto Markub, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol, Hubert Akiwo, Patrick Akiwo, Fidencia Tangelbad, Mario Katosang, Salvador Telams, Esteban Katosang, Fred Ramarui, Morales Ramarui, Samuel Ramarui, Frida Delmau, Ras Masayos, Valerian Basilius, Vernon Basilius, Meseol Basilius, Lee Rigik, Reynold Mol, James Oiterong, Joshua Ngirdengoll, James Ngirdengoll, Ashley Omelau, Sue Ngiramolau Joseph, Adora Ngiramolau, Juanita Davis, Rachel Sumang, Clarence Masayos, Miriam Hideo, Florencia Rekemesik, Polycarp Marsil, Edwina Sugiyama, Francisco Delong, Sngebar Delong, Diana Delong, Joyce Beouch, Portia Lynn Skebong, Barry Kloulchad, Heather Mira, Eliser Ngotel, Helinda Towai, Raylan Towai, Kelvin Towai, Elizabeth Ikertang, Aileen Ikertang, Roland Merar, Jeremiah Marsil, Jim Kloulchad, Sullivan Skebong, Morgan Mira, Elson Skebong, Brandon Mira, Umai Basilius Isida, Mergi Basilius Yang, Elia Yao, Ebalt Yao, Edward Yao, Alfonsa Emiliano, Bruce Melairei, Amos Emiliano, Annalise Emiliano, Juliet Q. Pedro, Olive Yao, Jaiseline Howard, Stalin Xavier Pedro, Rimir Katosang, Salvador Katosang, Lucy Ngais, Kabokoli Ngais, Chermai Ngais Mesungil, Benedict Didesmang, Charles Tangelbad, Masahiro Daniel, Domingo Grai, Tony Brobesong, Lee Sue Nagengich, Kadwin Gogich, Mary Walter, Meseral Melayong, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngermid er a Adelbai er a Ngermetelkang, el mo mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Dingelius Eugene Uehara er a Blanget Edong, el kmo mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Obak er a Mengellang el Ranier Dor, me a Bilung Marcia Okada, el kmo mkasbesubed a rechad er a Kebui er a Mengellang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Rachel Ngirios, me a rebebil er kemiu, dirrek el sbadel a Uodelchad Rosalind Bresbang, me a Nei Soalablai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el medung a ngklem e ng di momodengei el kmo kede kauchad, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Bai klou a secher me a chelsang me a bo lak omei e ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a dekuk kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiratmilechol Dennis Ito. Tia subed er a kodellel me a cheldecheduch er a Cherabeluu Henaro Antonio, el oltobed er ngii a Dingelius Albert Jacinto, Pastor Hubert Charles, Ngirasibong Rdiall, Rebad Roba Mesiochel, Edeluchel Tad Ngiramengior, Ngirmengangd Heis Malsol, me a Pastor Marcellus Ngiraingas, el mo er a rechedemam el kmo a Cherabeluu Henaro Antonio, el ngelekel a Antonina Ruluked Antonio, me a Antonio Oterriil, a mlo smecher er sel March 15, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo ulterekokl a kemeldiilel me a cheldecheduch el mo er ngii er a April 5, 2025, el Sabadong el sils, el di mo er ngii er a Melekeok er a Bai er a Ngerubesang. A bedengel a ngar er a chad a mo tuobed er a morgue er sel tutau er a Sabadong 7 a.m., el mo er a ikelesia er a Sacred Heart, el ngar er a Oreor. E a uriul er a misang e ng mo er a Bai er a Ngerubesang er a Melekeok, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a ked. Aki mesubed er a rechedemam er aika kid el beluu, me a remo sebechir el mei, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kelau Stevenson Mekisang, Uead Dilur Jones, me a Redechor Isimang Bandari, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai, er a Pora Mira, mosubed er a rebebil er kemiu, Secharkebur Dennis Mad me a rebebil er kau, Clarence Masayos me a rebebil er kau, rengelekel a Inacio er a Rueram me a Salui Inacio me a rebebil er kemiu, Patrick Tabelual, me a rengelekel a mle Dingelius Paulus Wong er a Willa Wong, sbedeterir a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Tekoi er a Nina Antonio, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chelechus Tekoi er a Dirrariuch me a Rtarchucher me a Floria Emiliano, mosubed er a rengelekiu me a rengelekir a rebebil er kemiu. Kadoi Tekoi er a Tobed Kadoi, me a Ngiraikelau a Anselm Kadoi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekir. Erungel Tekoi er a Dirradelbochel Teklakodeb, mosubed er a rebebil er kau. Rdiall Tekoi er a Dirratngel, a Dirratngel Blanda Belesam, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu. Isimang Ngirorachel me a Monika Isimang, me a Daina Isimang, me a mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Oterriil Tekoi er a rengelekel a Merui er a Roduk, Herminia Basilius, rengelekel a Johannes Ngirakesau, me a Koriang Jacinto, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Pastor Billy Kuartei me a rengelekem, rengelekel a Rolmii Mesiochel, rengelekel a Kerkar er a Cheluul, rengelekel a Ngiramengior, rengelekel a Benaya Kuartei, rengelekel a Adolf Kuartei, rengelekel a Ngerur Kuartei, Mengetul Haneno Rebelechel me a rengelekem, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Isebong Murako Osiar me a rengelekem, rengelekel a Ngirmekur Sked, rengelekel a Taro Ngiraingas, Setsko Techur me a rebebil er kau, Benita Decherong me a rebebil er kau, Imetuker Dave Taro me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, el Mal Lemiot Kloulechad, Dave Tarimel, Helmer Luul, me a Wong Wright Kuartei, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Aimeliik aki mesubed er a Rekodol Senardong Ngirachelsau, Idub Etpison, me a rengelekel a Hambret Senior, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Ileakl el subed, tia el subed a loltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Kodeb, me a Dingelius el Albert Jacinto, el mo er a Dingelius el Eugene Uehara, Dirradelbochel Benita Mesubed, Sechelong Sano Sebal, Dilsechelong Gloria Kikuo, Iechad er Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Dil Iechad Judy Ngirmeriil, Rurcherudel Ngirchebab Rengchol, a Dirrurcherudel Sairong Iada, mkasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Tokubets el ileakl el subed, me a Ngerchelong e tia subed a loltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla me a Ngirngerbad el Howard Charles, el mo er a Rechirel Ngerbad Davis Uehara, Ubad Yorang Miner, mkasbesubed el bek el chad e mei me de chelim. Ngaraard e osisiu el subed a mo er a Madrengebuked el Tamir Mengesau Junior, Mlechei Laura Hideos, Diakon Odaol Duelei Subris, Rdar a Iterir Liutaka Mengloi, mkasbesubed el bek el chad e mei me de chelim e de kaingeseu. Meiuns a ki dirrek el mesubed er kau el Juanita Ngirchelui me a rebebil er kau, Palio Ngiraidong me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me de chelim er tia el chelebuul. A kemeldilel a Irabeluu Genaro Antonio er a April 5, 2025, el Sabadong el sils el di mo er ngii er a Melekeok er a Bai er a Ngerubesang. Ng kmal betok a mechesang me a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch. A dekuk kmal mesulang el bek el chad e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Dingelius Albert Jacinto. Osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rekemesik e Mad er a Ibelau el Surangel Whipps Senior, Imerur Ignacio Rengulbai, Ngikleb Alphonse Kumangai, Aderkeroi Teruo Nobuo, Sbesungel Masao Bedor, Iechad er a Butelbai Frank Malsol, Iechad er a Eduk el Wilson Ongos, me a Ngiramesiual O'Brien Ngemaes, el mo er a rechedemam el kmo a Irabeluu Genaro Antonio, a mlo smecher er sera March 15, 2025, e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a April 5, 2025, el Sabadong. A bedengel a mo tuobed er a morgue er a 6:30 er a tutau el mo er a ikelesia er a Katolik el ngar er a Oreor, e a misang a mo er ngii er a euid el klok er a tutau, 7 AM. Uriul er a misang e ng tuobed el mo er a Bai er a Ngerubesang er a Melekeok, el mo telia el sils e mo er a ked. Tiang a di kemeldiil e cheldecheduch er a osisiu el taem. Me a Ngerchelong e ng sbedel a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rengelekel a Techebui e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Dirraimei Ocherur Renguul, kmo ki olengit me le mei a rengelekem, er a Ngiraureked a Mike Renguul, Mary Bauso, me a Nancy Camacho. Me lengesukemam er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbadel a Dirrametaui Uarang Ulitech, Ngiraklubed Elia Kual, Inglor Suei, Julia T. Kazuyuki, Oaol e ng sbadel a rengelekel a Remoket Ngirasuei, er a Tekriu Salvador Remoket me a Helen Remoket, rengelekel a Uldekel Singeo er a McKinley Singeo, me a Ngeribongel Andres, me a rengelekel a Doctor Sylvia Wali, rengelekel a Saeang er a Ismael Imetengel, Ongetiu Samson Sokau, me a Jani Sokau, me a rengelekel a Yuri Iderbei, er a Ngiraitau Henry Yuri, me a Ribil er a Itak, Tubersai Saburo, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Sikiang er a Tini Sikiang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kasbesubed me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirasuei er a Ebil er a Idis, Lucy Matsutaro, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ulimang e ng sbadel a Andrew Siro, Hermas Renguul, mei me a rengelekiu e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbadel a Jose Ignacio, Salu Ignacio, me a Ilengei Rueram Ignacio, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok e ng sbadel a Saruliong Theodore Rengulbai, Teraol Rengulbai Oliver, Sairong Rengulbai Nabeama, Ariel Rengulbai, Veronica Antonio, Arsenia Irei, Joyce Antonio, Berengiei Antonio, Cliu Antonio, Tony Antonio, Osiang Ngemaes, Doctor Deborah Ngemaes, Maria Ngemaes, O'Brien Ngemaes, Clinton Ngemaes, Fuana Rengulbai, Destin Penland, Bipregei Rengulbai, Lucas Isechal, Basilisa Tarkong, Kososi Alfonsa Vintorio, Tereng Arlel, Helena Rebelkul, me a Antonina Obak. Kasbesubed e mei me desa ngka el ta er kid e dibus er a delongeled. Ngchesar e ng sbadel a Kesuall Florencio Adelbai, Governor Duane Hideo Adelbai, Natalie Adelbai Meltel, Evelyn Tomarsel, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Damiana N. Ngirataboet, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbadel a Dirraikelau Lali Gibbons, Simane Sugiyama, me kau me a rengelekem e dekaingeseu er tia el chelebuul. Victor Kumangai, Wilma Kumangai, Gloria Kumangai, Jim Maea, Aki Maea, Ngirasuei Ruluked me a Kumangai Maea, Belau Oiterong me a Ilong Ngemaes. Meiuns a tokubets el subed a mo er a Oderai Tosie Keldermans, Akiko Sugiyama, Ebil Rabang Theodosia Miguel, me a Kioko Tengeluk, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbadel a Pascual Ongos, Wilma Ongos, me a Richie Ongos, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e ng sbadel a Rubeang Hiromina Beama, Dirngeldechel Korang Ngirblekuu, tokubets el sbedel a Madrai Belau Surangel Senior, a mo er a Bechekldil Ebakiota me a Kesuaol Bisiab, rengelekel a Molau Ueda, Ochob Niro me a rebebil er ngii, me kasbesubed el bek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau e ng sbadel a Rechetau Albert Ngirmekur, Sabet Ngirmekur, Helen Ngirmekur, me a Miriam Kual. A Beliliou a kim subed er a Joe Ngertung Nobuo, mosubed er a ruchelem e mei me dekaingeseu. Ngeaur e ng tokubets el sbedel a Dirrailolang Nina Antonio, Imrur Ignacio Rengulbai, a msubed er a Dirraderbei Fermina Simon Ngiraingas, Piong Ngirutang, me a Delegate Mario Gulibert. Kasbesubed me a rokui el chedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lengar er ngii a rechedemam el mlo diak lemdung a ngklir, e mousubes e mei me desa ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Dios lobengked. Sain, Imrur Ignacio Rengulbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100 percent locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected, get closer. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cell phone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Babeldaob Waste Collection Company. To our valued customers, thank you for trusting Babeldaob Waste Collection Company to keep property clean and waste-free. We truly value your business and appreciate the opportunity to serve you. Due to rising operational costs, we will be adjusting our prices effective March 26, 2025. This change will allow us to continue providing reliable, high-quality trash collection services while covering increased expenses such as fuel, equipment, and disposal fees. We understand price changes can be challenging, and we assure you this decision was made after careful consideration. Our commitment to dependable service and customer satisfaction remains our top priority. Thank you for your understanding and ongoing partnership. Best regard, Babeldaob Waste Collection Company. The prices are as follows. Koror State Trash Collection Service. Residential trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $22 a month. Twice a week trash collection, $44 a month. Three times a week trash collection, $66 a month. Commercial trash collection, 1 to 5 drums, up to 1,200 liters trash bins. Once a week trash collection, $33 a month. Twice a week trash collection, $66 a month. Three times a week trash collection, $99 a month. Four times a week trash collection, $132 a month. Five times a week trash collection, $165 a month. Six times a week trash collection, $198 a month. Commercial trash collection per month, 6 to 10 drums, up to 2,200 liters. Once a week trash collection, $40 a month. Twice a week trash collection, $80 a month. Three times a week trash collection, $120 a month. Four times a week trash collection, $160 a month. Five times a week trash collection, $200 a month. Six times a week trash collection, $240 a month. Septic tank pumping service per trip, advance payment 2 days prior. Koror, $60. Airai, $68. Aimeliik and Ngatpang, $83. Ngarchelong and Ngaraard, $120. Melekeok, Ngchesar, Ngeremlengui, $90. Ngiwal and Ngardmau, $105. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. WWFM is a 100% locally owned radio station. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. This is a Fox News alert. The plan rolled out. I'm Lisa Lacera. President Trump says today will be remembered as the day American industry will be reborn as he makes his announcement on tariffs. Instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal. That means they do it to us and we do it to them. But the president said the tariffs are kind reciprocal, not full reciprocal. For decades, the United States slashed our trade barriers on other countries while those nations placed massive tariffs on our products and created outrageous non-monetary barriers to decimate our industries. And in many cases, the non-monetary barriers were worse than the monetary ones. There will be a 10% baseline tax on imports from all countries and higher rates on a number of countries that run trade surpluses with the U.S. Senate Democratic Leader Chuck Schumer says the tariffs are a crazy idea that have no benefit. There are tens of thousands of job losses in every part of New York State because they are tariffs. They are a tax on families. They don't like taxes? This is one of the worst taxes they could put in. A Canadian government source says Canada will announce its response to the tariffs tomorrow. Ahead of the president's tariff announcement, Wall Street swung higher. The Dow gained 235, the Nasdaq up 151, the S&P plus 37. A federal judge has tossed the corruption case against New York City Mayor Eric Adams. The judge dismissed the case against Mayor Eric Adams, denying prosecutors the option to refile the charges at a later date and saying that the Justice Department's rationale for wanting the charges thrown out was, quote, troubling. Allowing the refiling would have risked Adams having to govern in a way favorable to the Trump administration or be charged again. Fox's Tanya J. Powers. After the announcement, reporters asked Adams about his chances of being reelected. He said he's going to win. America is listening to Fox News. A Montana district court judge temporarily blocks the state's law restricting certain bathrooms for transgender people. Montana Governor Greg Gianforte recently signing a measure into law preventing those who identify as transgender from using public bathrooms that do not align with their sex assigned at birth. The law requires public buildings, including the state capitol and schools, to provide separate spaces for men and women and allows people to sue facilities that do not comply. Five people suing, a judge finding the law is supported by no evidence that its restrictions advance its purported purpose to protect women's safety and privacy. The order blocks the measure until at least an April 21st hearing. GOP lawmakers approving the measure despite criticism from Democrats who say it will complicate life for two fellow lawmakers who are transgender and non-binary. Kristen Goodwin, Fox News. The board of the Nevada Interscholastic Activities Association has passed a new policy that limits students to playing sports that align with their sex on what they refer to as their unaltered original birth certificate. Under the new policy, student athletes would be required to complete a medical form that includes signatures from the student, parent, and a medical provider verifying the accuracy of the student's birth sex. There's a sign of job growth holding up. More jobs than expected were created by private employers in March. Payroll processing company ADP reports 155,000 new positions created by private employers last month. Economists expected just 115,000. Manufacturing hiring picked up, construction hiring slowed, utilities, natural resources, trade, and transportation lost jobs. The group's chief economist, Nela Richardson, says despite policy uncertainty and downbeat consumers, the bottom line is this: the March top line number was a good one for the economy and employers of all sizes, if not necessarily all sectors. Fox's Jenny Casola. I'm Lisa Lacera. This is Fox News.